Ga̱a ne̱ guun ya̱ rá Pilató se vaa quiꞌya̱j soꞌ nda̱a vaa cataj nij yuvii̱ rihaan soꞌ, ne̱ cavi̱ꞌ Jesucristó a. Ga̱a ne̱ caꞌanj nica̱j nij tanuu man Jesucristó rá tucuá suun, ne̱ guun cheꞌe̱ nij soꞌ caguáj nij soꞌ rihaan Jesucristó, ne̱ cataj nij tanuu a: ―Ya̱ ya̱ si̱j nica̱j suun rey rii taꞌngaꞌ rihaan nij yuvii̱ israelitá mé so̱ꞌ á ―taj nij soꞌ, caꞌmii tico nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man Jesucristó a. Ga̱a ne̱ goꞌ nij soꞌ vará raa̱ Jesucristó, ne̱ quirii talúj nij soꞌ man Jesucristó, ne̱ canicunꞌ ru̱j nij soꞌ rihaan Jesucristó, ne̱ quiꞌyaj nij soꞌ nda̱a vaa ꞌyaj yuvii̱ aráj cochro̱j rihaan ꞌo̱ rey a. Síj caꞌngaꞌ naco̱o̱ nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man Jesucristó, ga̱a ne̱ quirii uún nij soꞌ saga̱nꞌ rey yatzéj tintá nu̱u̱ Jesucristó, ne̱ naꞌnéé uún nij soꞌ saga̱nꞌ Jesucristó man soꞌ, ga̱a ne̱ nica̱j nij soꞌ man Jesucristó cavii nij soꞌ, caꞌanj nij soꞌ yan cachro̱n nij soꞌ man Jesucristó rihaan rcutze̱ a. Dan me se ga̱a va̱j nij tanuu ga̱ Jesucristó, ne̱ ꞌnaꞌ nique ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Simón síí cavii chumanꞌ Cirene rej tacaan, ne̱ dan me se taꞌaa nij tanuu man soꞌ, ne̱ rquee̱ uxrá nij tanuu man Simón yoꞌ cata̱a soꞌ rcutze̱ cano̱ Jesucristó rihaan a. Dan me se nica̱j nij tanuu man Jesucristó caꞌanj nij tanuu tacaan cuꞌna̱j Gólgota, ne̱ nana̱ Gólgota roꞌ, taj Tacaan Cúú Yave̱ Xnangá a. Dan me se agaꞌ 9 rej xta̱ꞌ güii me cachrón nij tanuu man Jesucristó rihaan rcutze̱ a. Ne̱ tico tixaj nij tanuu cheꞌé saga̱nꞌ Jesucristó a. Ne̱ cachrón nij tanuu letrá rihaan ꞌo̱ rcoꞌ chra̱ꞌ, ne̱ taj xnaꞌanj letrá yoꞌ me cheꞌé caviꞌ Jesucristó, ne̱ taj letrá yoꞌ a: “Síí nihánj me síí nica̱j suun rey uun chij rihaan nij yuvii̱ israelitá a.” Ga̱a ne̱ cachrón nij tanuu man yavíj snóꞌo rihaan yavíj rcutze̱ yoꞌ, ne̱ síí itu̱u̱ me ro̱j soꞌ a. Dan me se nicu̱nꞌ ꞌo̱ soꞌ rej nuva̱ꞌ Jesucristó, ne̱ nicu̱nꞌ ꞌó soꞌ rej nichru̱un Jesucristó a. Ga̱a ne̱ cachén yuvii̱ rej nicu̱nꞌ Jesucristó, ne̱ caꞌmii chiꞌi̱i̱ ndoꞌo nij yuvii̱ niꞌya̱j nij yuvii̱ man Jesucristó a. Dan me se cataj nij yuvii̱ a: ―Nihánj táá so̱ꞌ si̱j guun rá tucua̱nee man nuvií noco̱o, ne̱ cune̱ꞌ ꞌó nuvií noco̱o rque vaꞌnu̱j güii xe̱j. Ti̱nanii so̱ꞌ mán so̱ꞌ rihaan rcutze̱, ne̱ nani̱j so̱ꞌ rihaan yoꞌóó ya̱j vi̱j ―taj nij yuvii̱ rihaan Jesucristó a. Ne̱ ase vaa quiꞌyaj nij yuvii̱ roꞌ, da̱nj quiꞌyaj uún nij xrej ata̱ suun noco̱o doj do̱ꞌ, nij síí naquiꞌyaj cu̱u stucua̱nj Moisés do̱ꞌ, caꞌmii chiꞌi̱i̱ nij soꞌ rihaan tuviꞌ nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man Jesucristó, ne̱ cataj nij soꞌ a: ―Ti̱nanii síí nihánj man ꞌó yuvii̱ rihaan sayuun, rá soꞌ, tza̱j ne̱ ne gu̱un nucua̱j soꞌ ti̱nanii soꞌ man maꞌa̱n soꞌ rihaan rcutze̱ a̱ man asânj. Sese ya̱ ya̱ si̱j caꞌnéé Yaꞌanj ti̱nanii man yuvii̱ rihaan sayuun me soꞌ do̱ꞌ, sese ya̱ ya̱ si̱j nica̱j suun rey uun chij rihaan níꞌ si̱j israelitá me soꞌ do̱ꞌ, ne̱ nani̱j soꞌ cuano̱ rihaan yoꞌóó, ne̱ queneꞌe̱n níꞌ, ne̱ cuchuma̱n rá níꞌ ni̱ꞌyaj níꞌ man soꞌ ado̱nj ―taj nij soꞌ, nij caꞌmii nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man Jesucristó a. Veé dan, ne̱ caxu̱j me yoꞌ, ne̱ yu̱u̱n cheꞌe̱ guun rmi̱ꞌ rihaan chumii̱, ne̱ ꞌo̱ guun rmi̱ꞌ chumii̱ nda̱a quisíj agaꞌ 3 rej anocoꞌ güii a. Veé dan, ne̱ quisíj agaꞌ 3, ga̱a ne̱ nucua̱j ndoꞌo caguáj Jesucristó, cataj soꞌ a: ―Yaꞌanj síí noco̱ꞌ ꞌu̱nj mé so̱ꞌ á. Me cheꞌé tanáj u̱u̱n so̱ꞌ mán ꞌu̱nj ga̱ ―taj nana̱ caguáj Jesucristó a. Cachén do̱j, ga̱a ne̱ sca̱ꞌ caguáj Jesucristó, ne̱ caviꞌ soꞌ a. Ne̱ ga̱nꞌ do̱j nicunꞌ queꞌe̱e̱ chana̱ niꞌya̱j u̱u̱n nij chana̱ man Jesucristó a. ꞌO̱ noꞌ me chana̱ cuꞌna̱j Mariá Magdalena, ne̱ ꞌó noꞌ me chana̱ cuꞌna̱j Mariá nii síí cuꞌna̱j Jacobo cuni̱j ga̱ síí cuꞌna̱j José a. Ne̱ ꞌó noꞌ me chana̱ cuꞌna̱j Salomé a. Ne̱ taꞌa̱j nij noꞌ me chana̱ cuno snana̱ Jesucristó asi̱j cavii Jesucristó estadó Galilea a. Ne̱ niꞌya̱j ta̱ranꞌ nij noꞌ man Jesucristó a. Dan me se queneꞌen tanuu capitán se vaa guun, ga̱a ne̱ veꞌé uxrá caꞌmii soꞌ cheꞌé Yaꞌanj, ne̱ cataj soꞌ a: ―Xa̱ꞌ síí nihánj, tza̱j ne̱ ya̱ ya̱ si̱j sa̱ꞌ me soꞌ na̱nj á ―taj tanuu yoꞌ, niꞌya̱j soꞌ man Jesucristó a.